मैं त्रोटी दा रैह्ने आह्ला और इसलै ते मैं सूबेदार मेजर आं और एनआईएस रैसलिंग कोच आं और मैं डोगरा ग्रुप दा। तो मैं नैशनल लेवल तक लड़े दा बी ऐ, कोच आं, आर्मी कोच रेहा, सर्विस टीम कोच रेहा, नैशनल टीम कोच रेहा। तो अज्ज ओह् साधन नेईं साढ़े कोल कि इत्थै अस खाड़ा खोह्लियै आनियै जां केह् करियै, कि इक रोड गै निं ऐ। जे रोड बनी जा, कोई सिक्खन गै निं औंदा। जे सिक्खो तो जागत औंदे निं, आखदे असें डाइट दे पैसे देओ। हून लोक, कोच दा कम्म ऐ लोड देना, कोच दा कम्म ऐ जो सिक्खेआ बच्चे गी सखाना। ओह् बच्चे गी सखाने आं, ओह्दे मां प्यो खुद बोलदे, "यार ओह् असें पैसे देओ, बच्चे गी केह् खला दे ओ?" ओह् भाई बच्चे पैह्लें सिक्खङन, फिर लड़ङन, कुतै कंपीटिशन लड़ङन, इंटर स्कूल, इंटर यूनिवर्सिटी लड़ङन, ते कुतै अग्गें नैशनल लड़ङन। ओह् तां ते उʼनेंगी कोई खराक मिलग। हून में खुद सखा दा तुसेंगी ते खराक किʼयां देआं? ओह्दे कन्नै अस इʼयै गल्ल लैने भई एह् ते हून अज्ज साढ़ी भलवानी इसलै साढ़ी खत्म होआ दी ऐ आम जे एंड के च। कोच है बी जेह्ड़े हैन, उंʼदे कोल साधन गै निं सखाने बास्तै। उत्थै आखदा मिट्टी दा खाड़ा खोह्ली लैओ, इन्ना खोह्ली लैओ, उत्थै टैकनिक सखाओ। ओह् बाह्र जाइयै उत्थै हर घर जिन्ने साढ़े इसलै हरियाणा च न, इन्ने अपने साइड दे कोच नेईं हैन प्लेयरें आस्तै। क्यों? घर घर खाड़ा ऐ, क्वालीफाइड कोच आवै, उसी पैह्लें सर्विस दिंदे न। अस पराने कोच घुम्मे दे जम्मू च, में 2005 च आया, 1990 दा क्वालीफाइड कोच आं। में केईं बार अपने स्पोर्ट्स काउंसिल बी गेआ, आखेआ, "साह्ब जी, इत्थै आंदी 7-8 ज्हार तनखाह् मिलनी ऐ।" लाइयां ध्याड़ियां उत्थै, कक्ख बी निं। उत्थै जाओ, बच्चे निं औंदे टैम दे। मैट ओह् रक्खे दा अपना मंदर, हनुमान मंदर, ओह्दे कोल केह्ड़ा, ओह् जीवल चौक कोल हनुमान मंदर थल्लै मैट, ओह्दे छड़ी जूडो कराटे मैट, उत्थै बच्चें गी केह् सखाना? जूडो रैसलिंग मैट चाहिदा, फ्लैक्सीबल। जूडो आह्ला मैट ओह् कुश्ती निं सिक्खी सकदा, क्योंकि जूडो दा मैट डाढा होंदा ऐ। ते फ्लैक्सीबल मैट होंदा, ओह्दे नै असें उसी बैक थ्रो सखानी ऐ, साइड थ्रो सखानी ऐ, ते खुद इन्ना पोल्ला होना चाहिदा, कोई बंदा नैक तरफा पवै ते बची जा, नेईं मुंडी टुट्टी जा ते फिर जवाबदारी बनदी मां प्यो दी बच्चे दी। बच्चे गी शौक ऐ मी सखाने दी, मी तनखाह् दी जरूरत निं ना, शौक ऐ मी साढ़ी भलवानी सखाने दी। कि खुद अगर मेरे कोल हुनर ऐ, में दूए नेईं सखाया, केह् फायदा सिक्खने दा? कोच बनियै केह् फायदा? कोच होंदा दूए गी कुछ सखा, हून मास्टर होंदा सखाने बास्तै। हून अपने थोह्ड़े कोल जो सिक्खेआ में, मी दिलै च औंदा, जिसलै में सौन्ना, नींद निं औंदी। में आखेआ, "इन्ने दाऽ सिक्खे न, इन्नी टैकनिक सिक्खी, में कुसै गी केह् दित्ता? में अपने केह् दस्सी जां, अपनी जिंदगी केह् लेई गेआ कुसै गी में?" ते सखाना, मिगी इक शौक ऐ सखाने दी छड़ी। एह् तनखाह् तुसें भाई मिगी कोई पैसे देऐ नेईं। में आखेआ, "थोह्ड़ा में नैशनल चार बंदे लड़ी जाएं, कुड़ियां चार, बस असें इज्जत आई ऐ।" आख, खौड़, आखदे गेम है गै निं ऐ, पलवानी आखदे बंद होई गेई ऐ। सखाने बास्तै बंदा साधन होना चाहिदा बस। हां, जगह होनी चाहिदी ऐ सखाने बास्तै। सुद्धे बैठे, कैह्ली कोच बैठे दे? सवेरै सौ, सवेरै करा दा केह् करना इत्थै? ओह् घाऽ गै बड्ढना। 2 घैंटे बच्चें गी सखागे ते बच्चे बी जाई आखा, "असें कोच साह्ब कोला सिक्खी आए आं।" जेह्ड़ा बच्चा खाड़े 2 घैंटे औंदा ऐ, में ज्वाइन करदा, सर्विस टीम, नैशनल टीम अटैंड करदा हा। में जा ते आया, 2 घैंटे होंदे ना, अद्धा घैंटा में लैक्चर करदा हा। में आखेआ, "अज्ज जो सिक्खेआ ना, इत्थूं ओह् सिक्खेआ, इक चीज जरूर सिक्खनी ऐ। 2 घैंटे ऐसा कीती ऐ तुसें, इक न्यू चीज नेईं सिक्खी, क्या फायदा?" जां भामें टैक्निकल होऐ, जां कोई माइंडेड होऐ, दमाकी चीज होऐ, जां कोई घरेलू गल्ल होऐ, सारी शेयर करनी ऐ। ओह्दे कन्नै कोई ना कोई सलूशन जरूर देने। इक चीज नमीं सिक्खियै जरूर जाना ऐ। तां समझो, एह् लगदा पता भई अज्ज केह् सिक्खेआ। अगर इक चीज अद्धी गल्ल सोचदे ओ, म्हीने तुस 100 गल्ल सिक्खी लैगे ओ। पर जैदा निं, ते यार 10 गल्लां बेही जाङन। हून तुस जंदे ओ, इक दकाना पर जंदे ओ, कोई कपड़ा इक्कै चाहिदा ना, पैंट कमीज लैनी ऐ, दकान गेदा, 100 इʼयां सुट्टी दा अग्गें। ते कपड़ा तुसें इक्कै चाहिदा ना। हून में तुसें इक आई गे ओ बंदे, मेरे कोल 10 जागत आई गे न, में बड्डे टैकनिक सखा रेहा। में 10 सखाना, 50, 10-20 ते टैकनिक सखाना पौंदी ऐ। पर उंʼदे चा इक दाऽ बंदा कोई पकड़ोग ना, पकड़ना इक्कै उʼन्नै, ते 10 दाऽ उʼन्नै सिक्खने निं हैन। इक टैकनिक सिक्खी लेआ, इक बच्चा इक रोज दा समझो मेरा मन हौला होई जंदा, हौला निं, में सोचना अज्ज सिक्खी लेआ बच्चे ने कुसै ने। ते एह् सोचना भई जिʼयां जे दर्जी असें इक कपड़ा इʼयां थान सुट्टी ओड़दा ऐ, इक्कै कपड़ा लैना ऐ, कोच 20 दाऽ सखांदा ऐ, लेकिन केह्ड़ा दाऽ कुʼदे बना। हून में कुड़ी गी आखां, "शालू जी भाई तूं एह् ला, धोबी ला", ओह् साढ़े नेईं, एह्दा नेईं शरीर मुड़दा ऐ, जां तूं कला जंग नेईं, जां तूं नैक थ्रो ला, जां ढाक ला। ओह् बच्चे गी, उसी ओह् गाइड ओह् करदा कोच, एह् केह्ड़े दाऽ करी सकदा, एह् कला जंग लाई सकदा, जां नैक थ्रो, जां पट्ट खिचदा, जां बांदा ऐ, धोबी लांदा ऐ। ओह् कोच गी पैह्लें पता लग्गी जंदा, एह् बच्चा केह्ड़े दाऽ च चला करदा, कुतै इत्थै मूड बड़दा केह्ड़ा। फिर कोच ओह्दे पर थोह्ड़ा प्रैशर दिंदा ऐ। उसी पता इʼन्नै दाऽ सिक्खना और ओह् इंटरैस्ट लैंदा बच्चा। हून में आखेआ, "तूं ढाक ला", इसी पता लाना, एह् इʼयां लक्क निं मुड़दा ते एह् थोह्ड़ा हेठों एह् जंदी, इसी पता निं, में कला जंग लानी ऐ, कला जंग लानी ऐ, कला जंग लानी ऐ, इʼयां उʼऐ लाना। ते ओह्दे पर जोर जैदा देना चाहिदा। दाऽ इक टैकनिक सिक्खने बास्तै साल्लां लग्गी जंदे न, कोई म्हीना खंड निं लगदा, साल लग्गी जंदे न। इक दाऽ सिक्खने बास्तै साल्लां लग्गी। हून ओह् जेह्ड़ी साढ़े दिक्खो, ओलंपिक गेमां होइयां न, ते ओह् अपने जेह्ड़े हरियाणा जाट, हाली बी अमरीका ट्रेनिंग करी, सुनीता किन्ना कुड़ी ऐ? हां, सुनीता। ओह् थोह्ड़ा उंʼदा गलती, उत्थै खैर ओह्दा रिजल्ट गै आया, बड़े उसी चांह्दे हे, लेकिन हून फ्ही बी टैकनिक करा दी ऐ कि ओह् गलती सुधारनी चाहिदी ना। उʼनें दाऽ ते उʼऐ इक दो गै लाना ऐ। कोई 50 दाऽ सिक्खने, भाएं अमरीका करै, रूस करै, जापान करै, दाऽ ते उʼऐ ऐ। लेकिन ओह् दाऽ दा उʼनें केह् सिक्खना कि कुत्थूं गलती कीती, केह्ड़ा पैर कोल्लै लैना, अग्गें सज्जा लैना जां उसी बंदे गी डोज देना ऐ। ओह् दाऽ कोई भलवान, में तुसें दाऽ लां, ते तूं ओह्दे खड़ोते जानी, "आ भाई, मेरे पट्ट चुक्क।" आख कोई। यार, उʼनें सिक्खे दा निं अग्गूं। ओह् बी भलवान ऐ। उʼन्नै कोई गुरु अग्गें आया ऐ, ते ओह् बी कोई कोच अग्गें कीता ऐ। उसी डोज देना ऐ, किʼयां धोखा देना ऐ। तूं उसी आखा, "तूं आ।" उसी जगह देनी ऐ। हून में लत्त अग्गें क्या, तां मिगी पता ऐ, लत्त पकड़ो, में केह् करना उसी? उसी देना भाई पकड़। असेंगी पता, उʼनें लत्त पजानी, में केह् करना? आपूं देना उसी, रिस्क देना आपूं, तां कि उसी पता ऐ। हून सप्पै गी ते कोई मूंह् च मारगे ते सप्पै ने डंग मारना गै ना। ते तुसेंगी पता, सप्प मारो डंग ते दूए फब्बै सोटा ते मारना मारने गी। एह् एग्जाम्पलां 50 बी होंदियां कन्नै कन्नै। ते इʼनें चीजें कन्नै सारा कम्म चला दा। में दस्सां, खौड़ ब्लाक च कुतै बी अखाड़ा बनना चाहिदा। ओह्दे कन्नै में अज्ज बी दस्स रेहा, मिगी कोई तनखाह् जरूरत निं। साढ़ा अखाड़ा बनाई देओ मिट्टी दा, आस्ता आस्ता मैट बी लेई लैगे। उत्थै जगह दस्सी देओ, एह् बनाना चाहिदा। ओह्दे टैम सुबह शाम इन्ने घैंटे, इन्ने घैंटे मेरा कम्म ऐ उत्थै जाना। तां मेरा कम्म बच्चें गी दस्सना, केह् कमी आ रेही, केह् करना, केह् नेईं करना। तुस गाइड करनी पूरी। गाइड करना उʼनेंगी, ओह् मेरा कम्म ऐ। तुस रेडी हो पूरे। हां। ते एह् जेह्ड़ी भाई में आक्खा, तुस मिगी पक्का कोच गै ला, तनखाह्, मिगी साढ़े सखाने शौक ऐ बस। क्योंकि मेरे दिलै च भावना औंदी ऐ, में आखेआ, "यार, में सिक्खेआ जरूर ऐ, पर सखाया निं ऐ।" है नी? ते जे सिक्खेआ, अज्ज कोई लड़ङन कुतै छिंज होऐ, ते पता लग्गा भाई, कोच साह्ब दे मुड़ा ढाई, किन्ना दिल खुश होंदा ऐ। कोई कुड़ी ऐ, फलाना यार, नैशनल लड़ी, एह् मैडल लेई आंदा, किन्ना खुश होंदा ऐ। मां प्यो ने खुश होना ऐ, कोच ओह्दा जैदा खुश होंदा ऐ।